Juon family kar ṃokta jān pata eo, wāween kar mour ilo tōre eo ṃokta ke kien an Japan eo, kien kar juṃae, kōn jeḷā eo aṃ, family eo aṃ kar. Aet. Jinoin, jenaaj ba, ilo baj baaṃle eo aō, wāween am kar mour ilo tōre ko an ri-Japan, ekar eṃṃan. Kōnke ilo tōre ko, wōṇāān waini ekar ḷap, ak wōṇāān ṃweiuk edik. Im ilo tōre kein, āinwōt jej jab aikuj jabdewōt kain. Aolep men rej kar pād wōt ṇa iturid iien otemjej. Kiiō ke baj ilo family eo aṃ, ejjeḷọk apañ im ilo otemjej kōṃṃan, ilo ñe baj kwe, ejjeḷọk kar, aolep men raar eṃṃan ke āinwōt aṃ ba? Aet, aolep men rekar kanooj eṃṃan ilo tōre ko. Ejjeḷọk men kaapañ kar ilo iien ko. Kōjro naaj wanlaḷtak wōt ñan kar wāween an ri-Japan ro kar katakin armej in Ṃajeḷ, kar armej in aelōñ in, ilo kar tōre kein me raar jino kajutak jikuuḷ. Kwōmaroñ ke letok jidik meḷeḷe ṃōk ikijjien kar jino kajutak in an ri-Japan ro ilo aer kar jino tok im kajutak kar jikuuḷ aelōñ in? Aet, imaroñ. Ṃoktata ekar itok, jenaaj ba, policeman in ri-Japan ñan ioon aelōñ in. Ālikin ekar itok im jutak jikuuḷ eo ioon aelōñ in. Ña ikar jikuuḷ ilo tōre ko. Ekar kanooj in eṃṃan. Eṃṃan kōn āinwōt rej jab letok kien anemkwōj ñan kōj, bwe jen anemkwōj ilo men otemjej, ak rej lukkuun kōjparok kōj ilo iien ad jikuuḷ im katak. Ilo wāween, jenaaj ba, aer letok katak, eḷap aer letok katak ñan kōj. Ak ñe kwōj kōṃṃan bōd, rej lukkuun lewōj kaje ko reddo ñan eok bwe kwōn jab bar kōṃṃane bōd eṇ tokālik. Kwōmaroñ ke letok juon iaan waanjoñak in kaje kaṇe kwōj ba? Ij ba ñe rej kōṃṃan kien kaṇ an jikuuḷ im ñe ij ḷe jān kien kaṇ, rej deñḷọk eō ñan aer kōṇaan. Im ij metak im tokālik iban bar kōṃṃane men eo ikar kōṃṃane. Kain katak rot ko koṃij kar bōk ilo iien kein ijin? Kain katak rot? Koṃṃool, elōñ kain katak ko rej letok, kajin Japan, rej letok bōnbōn, rej letok bwebwenato. Bar ewōr jet wāween ko rej bar letok ñan am katak. Men ko rekōṇaan letok im katakin kōm kaki. Okay. Kiiō ilo kar tōre in me koṃij katak ippān ri-Japan, ilo ṃanit kein ad, raar kautiej ke ṃanit kein ad ilo jikuuḷ ko me koṃij, ilo katak ko ami rej lewōj ke, kar bar āinwōt katakin kōmi bwe koṃwin dāpij wōt ṃanit kein ad? Ewōr ke kar wāween rot kein rekar kōṃṃani ñan. Aet. Koṃṃool, ekanooj in ḷap kar kōjerbal ṃantin Ṃajeḷ ilo tōre ko. Ilo jikuuḷ, eḷap aer bar letok ṃantin Ṃajeḷ im katakin kōj. Compare ñan raan kein? Eḷap an oktak raan kein. Kiiō, kōjro naaj wanlaḷtak kiiō jān men in ñan jerbal kein. Kar ilo tōre ko ṃokta jān, ewōr ke ri-Japan ro rej bar kōjerbal ri-Ṃajeḷ ilo tōre ṃokta jān an kar itok pata? Aet. Elōñ kain job rej leḷọk ñan ri-Ṃajeḷ. Ñe baj company men eo, rej bōk aer ri-jerbal. Jenaaj ba, rej ba kuli jilu ṃaak ilo tōre ko, rej ba. Kuli jilu ṃaak, jenaaj ba āinwōt ri-jerbal, ilo tōre kein jej ba ri-jerbal. Kain jerbal rot ko ri-Ṃajeḷ ro rej kōṃṃani ilo tōre kein? Ewōr, elōñ kain jerbal ko rej leḷọk bwe ren kōṃṃani, ñe rej ba ren jerak im bọun waini, ej tōkeak im bōktok waini. Bwe rej bọun im bōktok waini ñan ioon āne, ñe baj aelōñ in eo. Kiiō, ij kajjitōk, kwe ilo kar tōre in, kar jerbal rot ko kwōj kōṃṃani kar ilo? Ilo tōre ko, ekwe jerbal eo ekkā aō kōṃṃane, kowainini, ālikin an ṃōj aō jikuuḷ. Ejjeḷọk kakien ke kien Japan ej ba kwōn jab kōṃṃane men in, ak kwōn jerbale? Ewōr ke kain? Aet, ewōr jet kien, jabdewōt kien eo me rej ba kwōn jab etal in 10 awa, kwōn jab kōṃṃane men in, im eṃōj an kien ba emọ kōṃṃane, jej jab kōṃṃane. Bwe ñe jenaaj ḷe jān im kōṃṃane, ekwe kwōnaaj kalbuuj. Ear naaj lewōj ekkar ñan eok. Ilo tōre in, ri-Japan raar ke, ñe baj aelōñ in eo Wōjjā, raar kōjenolọk ke ṃōṃaan jān kōrā? Kōrā ḷọk iaan ak ṃōṃaan ḷọk iaan, leḷọk kajjo kain wāween jerbal bwe ren kōṃṃani? Ñe baj kōrā eo en jerbale men in, ak ṃōṃaan eo en jerbale men in. Aet, ilo tōre kein, ñe baj kōrā eo, rej leḷọk, rej kōṃṃan amiṃōṇo. Im kōṃṃan ṃōn aer amiṃōṇo im rej kobaik er ilo ṃweo im rej kōṃṃan amiṃōṇo ilowaan. Kiiō jān amiṃōṇo kein rej, ri-Japan ro rej leḷọk ke ṃani ñan e, ak rej kein ta amiṃōṇo kein ri-Ṃajeḷ ro rej kōṃṃani, ñe baj kōrā ro? Aet, rej wiaik. Ñan ri-Japan raṇ, rej wiaiki im leḷọk ṃani ñan kōrā ro bwe ren mour bajjek. Kiiō ṃōṃaan, ijellọkin jerbal ṇe me kwōj ba kwaar kōṃṃani ilo tōre ko, kumi ko jet rej, kain jerbal rot rej kōṃṃani, ri-Japan ro? Ekwe eor jet rej jerbal ippān ri-Japan ro ippān company ko. Ej ba ri-jerbal in bọun waini im ri-jerbal bajjek ilo oror ko aer im, ej ba naajdik piik im naajdik bao. Kain ri-jerbal ilo ṃōn wia, rekkar ñan jerbal ilo ṃōn wia. Jipañ ri-Japan raṇ rej wia. Kiiō, kain kōḷḷā, jekjek in kōḷḷā rot ko rej kōṃṃani ñan koṃ? Rej kōḷḷā wōj ñan koṃ ñe koṃij kōṃṃane juon jerbal ñan er, rej kōḷḷā wōj ñan koṃ kōn jāān ke ilo ṃaak ak ilo ṃōñā ke, ak wāween ko jet? Rej kōḷḷā kōn ṃaak. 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 Rej kōḷḷā. Ak rej jipañ kōj kōn ṃōñā. Ej et aṃ ḷōmṇak kōn joñan jāān eo raar kōḷḷāik ri-jerbal, eṃṃan ke ippān aolepen kar armej in Ṃajeḷ ri-jerbal kaṇ? Rej bōkḷọk, epo ke būrueir kōn aer ḷōmṇak kōn kar wōṇāān jerbal? Ekwe ilo tōre ko, āinwōt ñe baj ña eo ij ba, eṃṃan ñan ña kōnke ilo tōre ko edik wōṇāān ṃweiuk. Im meñe edik wōṇāān, ak iḷak wiaik tok men ieṇ, men ieṇ, ekadik bwe ñan aō mour. Im ñe baj kar kwe eo, ekar po aṃ ḷōmṇak? Eṃṃan ij ba. Kōn joñan wōṇāān eo ri-Japan ro rej kōḷḷā. Iññā. Ebwe kōn eddo jerbal ko ri-Japan ro rej lewōj ñan eok? Ij ba wōt ilo tōre ko ejjab eddo jerbal ko. Ñe ej kab lukkuun ekkal eṃ men kein ekwe eddo, ak ñe baj jerbal ippān company ko ejjab eddo jerbal, emera. Ej et, iien in kwōj kōnono kake ej āinwōt business wōt men ro raar itok ñan aelōñ in, ejjañin kar itok kien an Japan ñan an business eo ke kar men kaṇe me rej itok kar? Ewōr, ewōr kien ilo tōre ko. Ak men eo wōt im kab company. Ñe rej jañin jino kalōk aelōñ in ñan, ñe baj pata men ke rej jañin. Kar armej ro ilo tōre in ejjab ri-tariṇae men rein ak armej in business men? Aet. Ejjab. Ñe kab policeman. Bwe policeman ekar itok ṃoktata bar kōn aelōñ in, im kab company. Kwōmaroñ, kwōj keememej ke ñāāt, iiō ta, ñāāt kien an Japan ear jino, jen ba rūttariṇae jino bōk ioon aelōñ in, ñan an jino kar kōppojak ñan tariṇae? Ekwe men eo wōt imeḷọkḷọk kar iiō ta eo, āinwōt etan me elukkuun jab alikkar jān iien in, iien ta eo, iiō ta eo. Eṃṃan. Kwōmaroñ ke bar letok jidik meḷeḷe ilo mour ko me kar tōre ko kwōj ba elukkuun eṃṃan ke ippān businessmen an ri-Japan. Iien eo me ej jino buñ pata eo, ekar ke jino an oktak men kein, ṃōṃan kein an rein ñan kar koṃ, armej in oktak? Aet, ekar oktak. Ilo wāween an peḷḷọk wāween am mour. Kōnke ej jutak, jen ba, tariṇae eo, eoktakḷọk am mour jān tōre ko me ejjañin kar buñ pata eo. Kiiō rej kōḷḷā ke wōṇāān ami jerbal? Aet. Iien in me ej jino kar buñ pata eo rej. Ke kōmij jerbal ippān rūttariṇae ro ioon āne in, rej kōḷḷā ak jet rej jab kōḷḷā. Jen ba, kar jinoin rekar kōḷḷā im ḷak tokālik ejjab, kōmij jab kōḷḷā. Ak jerbal wōt ak ṃōñā wōt er ke. Wōn eo ej kāālōt ri-tōl eo ami ñan, ami ri-kōnono ñan ri-Japan ro jān, eo ej, juon armej koṃij kāālōte bwe en ami ri-kōnono ñan jerbal opiij me rej jerbal opiij an kien ad? Jenaaj ba kien eo make ej kōkāālel an ri-jerbal. Ke ej baj kōkāālel ri-Ṃajeḷ, kain eṇ ejeḷā kajin Japan men kein ñan ukok ñan kajin Ṃajeḷ, ekwe rej make kāālōt er im kōjerbal er bwe ren pād ilo kien. Ekwe, ṃae ko irooj, kien eo ej bōk doon kōkāālel, ejjab irooj eo, irooj eo an aelōñ eo, irooj, aḷap im ri-jerbal, ak ñe kab kien eo an aelōñ eo make, jenaaj ba ekwe rej kōkāālel aer policeman im, jenaaj ba tōre eo ej ba joonjo, ke rej ba mayor, raan kein jej ba mayor, ak iien ko rej ba joonjo im shoki. Jenaaj ba ri-jeje im men kein. Ekwe kien eo, kien eo an make ri-aelōñ in ej make kōkāālel. Ilo tōre in, im irooj ro. Irooj ro, ro rej kōṃṃan kōkāālel policeman ro. Ke jenaaj ba ilo tōre ko irooj wōt men eo ej jonjo im enaaj ba mayor ilo tōre ko. Im maroñ ej pād ippān. Maroñ ej pād ippāer, im armej ej bōk aer, roñjake er ñe irooj en ba kwe men, kwe policeman. Kwe men. Ewōr ke ri Ṃajeḷ eṇ ar ṃōṇōṇō kōn kakien kein me ri Japan raar jino, āinwōt kar iminene ko aer ṃokta, kiiō eḷañtok kien ṇe im jino ukōt men kein. Ekar ke ej ej ami kōḷmānḷọkjeṇ men kein? Maroñ kwe, bwe kōn aō jidik kake. Ilo tōre kein ke ejej ami maroñ. Kōmij reilọk wōt ta eo rej kōṃṃane ñan kōm. Ñe baj oktak tok ñan iien kein an ri pālle, kōmij reilọk wōt ta eo rej kōṃṃane. Ejjeḷọk ami maroñ bar kōṃṃane jet men ak. Men wōt ñe rej letok maroñ ñan aelōñ eo bwe ren make kōkāālel aer ri jerbal, ekwe kōmij kōkāālel. Kiiō ke jen ba, eṃōj an jino kien, kwōmaroñ ke ñe kwōj ke, eṃōj, ewōr ke juon kien eṇ me eṃōj aer kar eḷḷā, ar eḷḷā jān kien an Japan bwe armej in aelōñ in ro rej kwōj keememej wōt ke? Kwōmaroñ ke ilo juon waanjoñak kain kien rot ko me ri Japan ro raar ñan armej in aelōñ kein ko kar kōṃṃan? Ilo, jenaaj ba ilo pata eo, kien eo rekar letok ñan kōm bwe kōmin jab anemkwōj kōn men otemjej ak kōmin ḷoor wōt kien eo rej letok ñan kōm, ri Japan ro. Ej ba ñe rej ba jerbal in Jabōt, kōmij jerbal in Jabōt, āinwōt aer ba jerbal in Jabōt. Kiiō jerbal in Jabōt rej ba ke kōrā? Aolep. Lōḷḷap, ḷōḷḷap, aolep rej. Ro ṃōjṇọ wōt im nañinmej, ekwe rej jab jerbal. Jete awa ri Japan ro rej kōjerbal koṃ ilo juon raan? Ekwe elōñ kain, ejjab juon wōt kain, ak ñe rej ba rainin jān 8 ñan 12 ejeṃḷọk in jerbal, ejeṃḷọk. Ñe rej ba jān 8 ñan 4 awa. Ak rej kōḷḷā oṇāān? Rej jab. Rej jab kōḷḷā. Tōre in ej, tōre eo ej ba kajjino koṃ pata. Koṃ ar aikuj ke, kōm ar kwōle ke ilo tōre in, koṃ aer ko? Ke jañin buñ pata eo kōmij jañin kar kwōle. Ilo tōre ko me company ej pād, eṃṃan, eṃṃan ami mour. Kiiō, itok ñan ṃanit ko ad. Ñan ṃanit ko ad. Itok kiiō ñan ṃanit ko ad ñan kobaikḷọk ippān ṃanit ko an ri Japan ro. Ilo wāween kōṃṃare, im ilo ri Japan ro raar respect e ke ṃanit kein ad? Raar kautiej ke ṃantin irooj, ṃantin aḷap, ṃantin ri jerbal? Jenaaj ba ṃanit kein rekar kōjerbal iien ko aer. Irooj, kautiej irooj, im aḷap, ri jerbal, kōjerbal iien kein. Kwōn ba ñe rej etal ñan juon wāto, ṃokta jān aer entake juon ni, rej aikuj ke kajjitōk aḷap eo an bwidej eo? Ekwe rej jab kajjitōk. Jenaaj ba ilo ṃōñā men kein rej jab kajjitōk, ak ñe renaaj entak rej entak. Ak ilo wāween ta ilo ṃanit kein ad rej kautiej? Jenaaj ba ñe baj irooj men iien, rejeḷā ke ren kautiej irooj eṇ. Ñe baj aḷap men iien, rejeḷā ke aḷap eṇ rej kautiej. Ilo kain jekjek rot? Ilo, jenaaj ba ilo wāween ad pād ioon bwidej kein ad. Im rej itok im pād ippād im bwebwenato bajjek im rej ba, o, irooj eo iien jen kautiej. Aḷap eo eṇ eṇ an bwidej jen kautieje. Raar ke bar bōk ejja wāween ṃanit kein wōt ad, enaaj etal ñan men kein wōt jej eọjekḷọk ñan, bōkḷọk ṃōñā? Ekwe rej kōn jab kōṃṃane ṃanit kein, eọjek men kein rej jañin kōṃṃane. Kiiō, ri Japan ñe aelōñ in ej ilo tōre ko, ri Ṃajeḷ rej ṃare, ñe baj ṃare, koba ippān doon. Koṃij ri Japan ro ro rej kōṃṃane, kōjak kōṃṃane eo ke, koṃ ri Ṃajeḷ ro? Ri Japan ej jab kobatok ippāmi ilo iien kōṃṃare men kein. Baj ri Ṃajeḷ ro. Rej jab eltok ilo aolep men kein. Rej jab eltok ilo aolep. Kōj make. Aet. Elōñ kōṃṃare iien kein. Aet, elōñ kōṃṃare iien. Ikijjien itok ñan tōmak ilo kabuñ. Ekar ke wōr kabuñ ṃokta ilo kar tōre kein an ri Japan? Kabuñ ñan ta? Ilo tōre ko an ri Japan, jenaaj ba kar ruo wōt kabuñ eo, baj rūtto raṇ ilo ruo wōt kabuñ eo kar ilo aelōñ kein. Ñe baj aelōñ in, ruo wōt kabuñ ikar loi. Ak juon wōt kabuñ eo ilo aelōñ in. Būrotijen wōt, ebar ejjeḷọk kabuñ jān ḷọkun. Kiiō kabuñ an ri Japan eo, ri Japan rej kabuñ ñan ta? Rej jab kabuñ ñan Anij, āinwōt ad kabuñ ñan Anij, ak rej kabuñ ñan anij ko aer make, aer ekjab ko aer. Ak kiiō ejjeḷọk kien eṇ ke koṃij aikuj ḷoori anij ko aer, im jab kabuñ ñan Anij eo? Ekwe, rej jañin kar bōbrae kōm jān amim kōṃṃane kabuñ ko amim ñan kabuñ ñan Anij. Ioon aelōñ in? Ioon aelōñ in. Jen ba etal im ḷak jino buñ pata eo, rej jino wāween kadikḷọk amim kabuñ ñan Anij. Ilo wāween ñe rej ba kōmin jerbal ilo raan in Jabōt ṇe, kōmin jerbal ak kōmin jab jar. Ewōr ñe baj kijoñ eo me anij eo an ri Japan rej ba Tenno Heika. Ewōr ke ilo kar tōre ko an ri Japan koṃij kōṇaan joḷọk iien ñan ami Aet, ewōr. Ejjab ilo iien amim jar, ak ewōr raan rej ba raan in kautiej. Im kiiō jej oktak im jit niñeañḷọk im kabuñ niñeañḷọk. Bwe rej ba Japan ej pād ijo iōñ im kiiō jej kabuñḷọk ñan Japan ñan anij eo aer. Rej ba Tenno Heika. Aet. Aolep armej ñan Etal ñan ilo juon jikin, ñe rej ba etal ñan ilo piiḷ ṇe im jutak, jutak kar im kabuñ niñeañḷọk. Aolepen aelōñ in enaaj maat ñane? Eñ, aolep armej. Ñe kwōjab roñjake kar kien in? Ñe kwōjab roñjake, ekwe remaroñ lewōj, ekkar ñe rej ba kwōj kalbuuj, kalbuuj ak deñdeñ. Ilo tōre ko kien ko an ri Japan rej jaad kar pen. Rej kab tan kabuñ ñan Tenno Heika ilo iien eo ej itok tariṇae? Iññā, ak ilo tōre ko eor aer anij ḷọk aer, jenaaj ba. Ilo Ejjeḷọk kabuñ etan. Ekjab men ko rej kabuñ ñani. Rej ba etaer, ewōr etaer rej ba Jimmu Tenno im kab Amaterasu Omikami. Elōñ etan ekjab ko rej kabuñ ñani, ejjab ñan Anij, ak rej kabuñ ñan ekjab ko aer. Āinwōt ilo raan kein jej ba anij waan ko, rej kabuñ ñan anij waan bajjek, ñan kabuñ ko raan kein. Kiiō ilo tōre in kiiō me eṃōj an jino buñ pata eo, kwōmaroñ ke kalikkar ñe ekar etal im juon iien ekar etal im ejjeḷọk Anij maroñ ijin, ejjeḷọk ri Japan ro rej itok im bōki control e aolepen kein ekkan ko ilo juon iien. Ewōr ke kar, ekar ke waḷọk wāween rot kein? Aet. Ilo pata eo, jenaaj ba ilo pata eo ke rekar kalōk āne in. Im kiiō ñe rej aikuj, ej ba kāān ni, im bōktok in kōṃṃan bokugo an baḷuun ioon āne in. Kiiō rej etal ñan aetọ kaṇ im jokak ni, im bōki tok, ektaki tok ñan ioon āne in im kōṃṃan. Rej jab kajjitōk, ak rej kōjerbal maroñ aer. Ilo iien eo me eṃōj an lukkuun pata eo, eṃōj an bar kōṃakūt ke koṃ jān aelōñ in? Aet. Kar bar kōṃakūt koṃ ñan ia? Jenaaj ba, ḷeo eutiej an kar āne in. Enaaj ba ilo pālle ḷe, ilo iien ko rej ba jidei, jidei eo an. Enaaj ba captain ke. Ak jidei eo an aelōñ in ekar kōṃakūt kōm jān ioon āne in. Im ba kōmwōj en etal ñan Wōrmej. Wōrmej. Im ñe kab aetọ kaṇ wōj. Āne jiddik kaṇ wōj ḷọk ñan Wōrmej jān āne in, ṃōṃakūt jān ioon āne in. Ak ri-jerbal wōt ekar pād ioon āne in. Kain eo jerbal ippān, jen ba rūttariṇae ro kab jar eo ej kalōk āne in, ekwe rekar pād wōt ioon āne in, im jokwe wōt ioon āne in im jerbal. Kiiō aolep ri-jerbal ro rej jerbal ippān ri-Jepaan ro, raar pād wōt ioon aelōñ in. Ak aolepen kain eo me ear jab jerbal, raar eṃṃakūt ñan Wōrmej, im ñe kab aetọ kaṇ. Aet. Kiiō ewōr ke kar ri-Ṃajeḷ ar joini ri-Jepaan rein im tariṇae ippāer ilo kumi in tariṇae ko aer? Ij ba ejjeḷọk kar i aelōñ in. Ñe kōmwōj kar jerbal wōt im etal im buñ pata ak kōmwōj ṇa ioon āne in. Ke rej joḷọk bọkutañ im men kein, kikaenjukien in kōmij pād ioon āne in. Im kōmij ko ilo rọñ ko im elōñ rọñ ko rej jorrāān, kōmij pād ilowaer im ej ruṃ rọñ ko im bōk kōm, bōk kōm im eṃōjin ak kōmij waḷọk, ko jān e. Kiiō ke rej kōṃṃakūt koṃ, ñe ejab, koṃ ar meḷeḷe kōn ta unin aer kar kōṃṃakūt koṃ ñan aelōñ kaṇ? Ekwe meḷeḷe aō kōnke rej kalōk āne in ñan tariṇae im rej ba kōmin ko etal jān e, kōm naaj jorrāān ṇa ioon āne in. Ekar ke wōr juon iien ñe ear wōr, koṃ ar ḷōmṇak in kar koba ippān doon in kar tariṇaeik ri-Jepaan ro ioon āne in? Ekwe ejjañin kar wōr ḷōmṇak rot in ippām ilo aelōñ in. Ejjañin kar wōr ḷōmṇak rot in. Kōnke ekar eṃṃan wōt wāween aer āinwōt lale kōm im bajjek. Ejjañin kar wōr ine eṇ eddo rekar letok ñan kōm. Ak kōmij al ṃōk kōj wōt im pād i aelōñ i āne ko ilikin bajjek. Ekwe ñe baj irooj ro ilo aelōñ in, ta eo ñe ḷōmṇak ko aer kar kōn men kein raar waḷọk ñe ikijjien tariṇae eo? Jenaaj ba ikijjien ñan baj kōmmem eo armej. Irooj ro elukkuun ḷap aer kar kōjparok kōmmem. Rekar kōṇaan kakobaik kōmmem bwe kōmin pād wōt ilo juon jikin bwe eḷak wōr jorrāān ñe baj ri-Jepaan ro rekar ḷōmṇak in kọkkure kōmmem, ak kōm naaj kar ḷōmṇak in juṃaik er, ekwe kōm naaj pād ilo juon jikin im ṃōkaj amwōj wōnṃae doon. Ak kōn an kar ejjeḷọk ḷōmṇak rot in ippān ri-Jepaan ro, āinwōt ej eṃṃan aolep men. Ak ijoke kōmwōj kar, irooj ro raar kakobaik kōm bwe kōmin pād wōt ilo juon jikin im ruo jikin, juon likḷaḷ iōñ, juon likḷaḷ rōk. Jenaaj ba Nibuñ im jekaṇ, Kaijen im jekaṇ, juon eo kumi ie, Mejjen im Waitōrōk im Ukoon im jekaṇ, juon eo kumi jekaṇ. Im rej ba likḷaḷ iōñ, likḷaḷ rōk. Likḷaḷ rōk. Iññā, ijoko kōmwōj kar koḷọk ñani. Ñe ear wōr jabdewōt, irooj ro raar kar wōnṃaanḷọk ke bwe en kōṃṃan im kar tariṇae? Iññā, ñe ekar kōkkar ak, ñe iien ko ejjeḷọk jabdewōt ekar jān ri-Jepaan ro rekar ḷōmṇak in kọkkure kōm im men ejjañin kar wōr. Kiiō ke koṃ ar eṃṃakūt ñan aelōñ kaṇ, ke ri-Jepaan ro raar kōṃṃakūt koṃ, ewōr ke ta raar lewōj ñan koṃ? Ṃōñā ak men rot jabdewōt? Ejjeḷọk jabdewōt. Ejjeḷọk jabdewōt. Men eo wōt rekar ba kōmin ṃakūt jān ioon āne in ñan Wōrmej kab aetọ kaṇ. Ejjeḷọk ṃōñā? Ejjeḷọk ṃōñā im jabdewōt, nuknuk im jabdewōt, ejjeḷọk. Ke ej ḷapḷọk wōt pata eo, rekōṃṃakūt kōm jān Wōrmej. Im rej ba kōmin koḷọk ñan likḷaḷ kaṇ bwe kōm naaj jorrāān ṇa ioon Wōrmej. Im kiiō kōmwōj ko, ij ba ñan likḷaḷ iōñ kab likḷaḷ rōk. Kwōmaroñ ke bwebwenato kōn kar baj mour eo ami ālikin aer kar kōṃṃakūt koṃ ñan aelōñ kaṇ kar? Aet, ilo tōre ko, ke kōmij ṃōṃakūt ñan āne kaṇ likḷaḷ iōñ im likḷaḷ rōk, eḷap am kar kwōle. Ejjeḷọk ṃōñā im jabdewōt, ejjeḷọk raij, ejjeḷọk pilawā, ejjeḷọk jukwa, ejjeḷọk jabdewōt ṃōñā in Jepaan. Ak kōmij mour wōt kōn ṃōñā in Ṃajeḷ. Kōm kar ṃōñā iu ḷọk im emaat iu. Kōm kar idaak ni ḷọk im emaat ur, ak elōñ wōt ubḷep im mejoub raan ni. Kōm kar wōdwōd bōb im ejjeḷọk bōb, emaat bōb. Ak ejjab iien ṃakṃōk bwe en lōñ ṃakṃōk. Eṃōj kiiō kwōlo ke ej jino eọñ ṃakṃōk im aetokān ded ko. Men eo kōmij mour ie, jej ba, etan ke aetọ kaṇ rej ba bajak, kabajak. Ej kiiō kōmij etal im kōb im liklik. Im men eo kōmij mour ie ṃakṃōk. Ekar wōt wōr ṃōttan iu ak kwōlo kain eo me rej ba ekōtin me iu eṇ, kwōḷak rupe iu eṇ, āinwōt kōtin kaṇ. Ekwe men eo de eo ilo tōre eo wōt im ak ālikin ḷọk am kar ko ñan jekaṇ. Eṃōj men eo kōmij mour ie, bōktok kōtin ie, im eṃōjin ak bōktok, kōm juub im kāre ṃakṃōk im ṃōñā. Men ko kab mejoub im jekaro. Men eo kōm kar mour ie etal, etal, ebuñ pata. Kiiō ke ej buñ pata eo im lukkuun tu ioḷapān ḷọk, jen ba kiiō epaak an jeṃḷọk kar pata eo, ñe baj Wōjjā in, ewōr ke kar ri-Ṃajeḷ ñe kar baj mour, aolepen koṃ ñe raar jerbal, ewōr ke ar pād ñan jeṃḷọk in pata eo? Ba aolepen pād wōt ioon āne in pata. Jenaaj ba kōmwōj kar aolep im ko jān ioon āne in, ri-jerbal ro wōj. Bwe kar pād wōt ioon āne in kar ri-jerbal wōt. Im etal im ḷak buñ ḷōḷap pata eo, kōmwōj ko jān ioon āne in. Ak ewōr wōt juon baaṃle ekar pād ilo juon āne jidik jekaṇ aetọ etan Ānepiñ. Ewōr juon baaṃle kar pād wōt i āne eṇ. Baaṃle eṇ baaṃle an Pinat. Pād wōt i āne eṇ. Im kōmwōj ko ñan liklaḷ kaṇ ak er kar pād wōt ije. Im etal, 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 kōmij pād liklaḷ kaṇ ak kiin kōmij jino pukot kilen am mour. Etal ej jino ḷōmṇak bwe kōmin pukot ri pālle. Im jen ba, ewōr wa, ewōr etal im jen ba ewōr kain eṇ ruo ri kanaan kar ioon aelōñ in. Ri kanaan. Juon ilo liklaḷ in rej ba Net. Ak juon ilo liklaḷ in rej ba Jọọden ko. Eṃōj kiiō, wa kaṇ liklaḷ in rej jerak im etal in kappok ri pālle. Kōm ijo kōmij aikuj in kōttōpar Ādkup. Ak bar kōm, kōmij bar aikuj in kōttōpar Ādkup kappok ri pālle, kōmin lelọk ri pālle bwe ren, kōmin bar lọmọọr. Eṃōj wa ko iōñ rej jerak im etal em ḷọk juon āne i kapilaḷ in etan Kajjawōj. Etal em ḷọk jekar rebuuki, kikanjuiki wa kaṇ im rej jorrāān. Etal im rej bar rọọl im etal ñan liklaḷ. Iien eṇ rej jañin deḷọñtok. Jen ba rej deḷọñ jekākaṇ, aelōñ ke, ke Mājro im Kuwajleen ke. Ak rej jañin tōpartok aelōñ kein. Iien in me eṃōj ami kar dedeḷọk ami kar, ke ej jino deḷọñtok ri pālle, ta ko jinoin tata koṃ ar jeḷā kake, ewōr ke kar jeḷā kake? Kōmij lo baḷuun in pālle, ṃoktata baḷuun in pālle. Ke kōmij pād wōt ioon āne in ewōr baḷuun in pālle. Rej kātok im pija, jerbal eo aer pija. Rej jab joḷọk bọkutañ ak rej jab kikanju. Baj kātok wōt in kaḷap raun ioon āne in im bar kālọk em etal im jako. Im rej ba waan pija. Ālikin ḷọk, ekwe ewōr wa, waan baḷuun in tariṇae rej itok im joḷọk. Jinoin tata rekar joḷọk bọkutañ ṇa ioon āne in. Ke kōmij pād wōt ioon āne in, elōñ wōt ri Ṃajeḷ ioon āne in. Ej ba juon jimmarok in. Rej joḷọk bọkutañ im ej jab bọkutañ ak kijeek. Im ej bwil eṃ. Im kiin eiruj ri Jepaan im rej ba waan Jepaan ko rej kōmmālmel ak enta, waan Amedka rej joḷọk kijeek im kakōḷḷe ke, bōlen rej kakōḷḷe ke ri Ṃajeḷ ren ko jān ioon āne in ak. Jinoun. Jinoun. Eṃōj eo rej jino kọkkure āne in, ekar karọọl kōrā jān ioon āne in, Ṃajeḷ, bwe kar lōñ kōrā Ṃajeḷ ioon āne in rekar rọọl. Ak ṃōṃaan wōt. Im eḷak ḷapḷọk pata, erọọl ṃōṃaan ro wōj, bwe ej jeḷā ḷọk wōt bọkutañ im kātok baḷuun im joḷọk bọkutañ im kikanju. Ej jeḷā raan wōt. Kiin kōmwōj rọọl jān ioon āne in, etal im liklaḷ kaṇ im pād ie. Im ej kein ij ba kōmwōj liklaḷ, ri kanaan eo amim ej kōṃṃan tok amim iaḷ. Juon raan kōmwōj kar pād ioon Wātwerōk, āne eṇ Wātwerōk. Ekātok baḷuun ko im kikanju ilo 3 awa. Kikanjuik āne eṇ im bwil. Ekwe ejjeḷọk. Ak kōmwōj kukun, kune kijeek ko im ḷọk kun. Ilo 4 awa, ri kanaan eo amim eba, jerak. Kōmij aikuj in jerak in pukot tok mour ñan kōj. Etal ñan Ādkup. Eṃōj juon eo ekar jeḷā kajin pālle. Ia, ippemim ri liklaḷ, kwōjeḷā ke, etan in Jepelin. Jepelin. Kijak eo ekar jikuuḷ in pālle ilo tōre ko an ri Jepaan. Ekar jikuuḷ ilo aelōñ in Rakka, Solomon im jekaṇ. Eṃōj, eo, ekar. Ak kijak eo ekōrkōr, kōmmān ektake jān āne eṇ iarin Wātwerōk, Ukoon. Ektake im kōmij jerak jọteen eo. Eboñ, etal im Ādkup. Ke kōmij jerak, kōḷḷā āne eṇ juon āne, etan āne eṇ Āneko. Kōmij lo, kōmij ḷak itaḷọk i āne eo elōñ jenkwan neen armej. Boñōn eo kōmij ḷak etal ilo meḷan āne eo kōmij lo ṃōttan C-ration, jikka rej pād ilo kar C-ration kain kaṇ. Emān wōt ilo juon pakij eṇ. Neen armej rej etal im kab rekar jeje in pālle ilo dipin iṃ ilo kar ṃōko i āne eo. Eṃōj, ḷak ñan raan eo, kōm ḷak lukkuun etal ri pālle rekar bōlen pād i āne eṇ bwe kōm ḷak reireiḷọk ñan ilo wōd kaṇ jān turin to eṇ rōkin ḷọk āne eṇ ewōr buwae rej jutak. Eṃōj an ri pālle kajutak aer buwae im kakōḷḷeiki to kaṇ, to eṇ turun āne eṇ ḷọk rōkin āne eṇ. Eṃōj raan eo, ālikin raelep raan eo, kōmmān bar tar rōkeañ raan eo juon ñan āne eṇ ḷọk rōk, Ḷooj. Ḷak etal im ebar lōñ jenkwan neen ri pālle ie. Kōmmān pād ie im mājur ie boñōn eo. Ak eo wāween am itaak, kōm itaak kōm jok jān kiju in wa kaṇ im wōjḷā kaṇ im kalbubuki wa kaṇ e kimej im bwilik im bwe eḷọk baḷuun kōmij ba ren jab kaat. Ke kōm mijak baḷuun pālle ko im kōm mijak, kar ṇooj men ko. Ewōr ke ilo kar bar tōre in me ej jino, eṃōj an jodik ri pālle, ewōr ke wa eṇ kwaar lo aer buuki im ikḷọk? Juon baḷuun ekar wōtlọk ṇa iar in Ādkup. Rekar buuki i āne in. Ekwe, ālikin amim kar ioon, jen ba, juon manwa in Amedka, Ādkup. Im ekar letok kijemim ṃōñā im ba kōmin aljekḷọk armej ñan āne eṇ. Im ekar to ruo armej ṇa i āne eṇ jān kōmmān ṇa Ādkup. Jen ba armej in ij ba Jepelin kab bar juon ṃōṃaan etan Aelōñ. Erro to wōt ṇa i āne eṇ ak kōmmān rọọltok. Im kōmij rọọltok im aelōñ in, rebuuk juon baḷuun ṇa i āne in im ekālọk im etal etal em ḷọk eo Ādkup, ewōtlọk ie. Jepelin āinwōt ri kanaan eo? Eaab, ruo ko. Ewōtlọk baḷuun eo iar in Ādkup. Em ḷeo ewōtlọk kake rakka eo. Ewōtlọk kake rakka eo im ej jab itok lọjet ak ebaṃe booj raba eo an im pād lọjet. Ak ejoḷọk rakka eo. Im rakka eo ekar pād wōt iar in āne eṇ. Kwōlo kōmij aljekḷọk armej jān liklaḷ ke ñan Ādkup kōmij jaṃ lo rakka eo ej pepe ijo ke eḷorak im epād wōt ijo wōt. Epād ijeṇ, epād iar in Ādkup, e jekar lọkul mej. Jekar lọkul mej. Ekar kātok juon bar baḷuun im ektake. Waan Amedka. Raan eo juon. Juon boñ ṇa i āne eṇ. Bōlen ewāālej ke ej jino joraan im ḷak raan eo juon, ekātok juon baḷuun kain eṇ ej jok lọjet. Im ewātok em ektake. Kijak eo ar kar pād ippān ri Ṃajeḷ ro? Ekar pād ippān likao ro i āne eṇ ij ba Jepelin im kijak eo. Erro wōt. Ekwe, eo ij roñ ke ekar wōtlọk im kappok kijak ro rej bwebwenato, ri Ṃajeḷ ro. Jepelin emej ak Aelōñ ekar mour wōt. Ekar pād i Arṇo im Jañ. Aelōñ, aolep eo rej kōṃṃan eo. Bwebwenato in, bwebwenato in Ādkup. Kōn juon jikin eọñōd an rūtto ro etan jikin eo rej ba Wōrrōk. Ijeṇ jej etal im aḷeḷe ṃọle im men in ie. Ippān ri lik rej